कई हाल है गौतम? ओ दादा, दादा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तम बताओ। एक नंबर है। कल धर्मशाला में कार्यक्रम में नी दिख्यो यार तू। अरे, कई बात कर दी। चार पंगत तो मन जिमाड़ी न पांचवी मु जिमी न आयो। असो? दन भर वहां लग्यो थो। कसे के रसोई थी? अरे साहब, दाल बाटी, मजो फाटी न चार ही गयो न वा कड़ी, कई कड़ी थी, पांच दुना से कम नी पी मना। अरे बस रे दादा, सब्जी पूरी न रायतो थो अपना यहाँ तो। लो बेजी, देख मैं 50 लिखी दो यार। खुला दो यार। खुला तो नहीं है यार। ए भैया, 50 को परोसो बांध दे। अरे भैया जी, एक डाउट था मन में। क्या? ये गांव वालों में और सिटी वालों में क्या फर्क है? गांव वाला वो जो नाक को चिकर के फेंक देता है, और सिटी वाला वो जो नाक को रुमाल में लपेट के जेब में रख लेता है। और कई हाल चाल है? बस हाल चाल बढ़िया है। ये कई अपना घर से? हाँ हाँ, टेंट हाउस से लायो है। अरे वाह किशोर अंकल, नवी गाड़ी ले आया? हाँ यार भैया। अरे वाह यार, अच्छी लगी री, मके एक बार चलान दो नी। चलाता आवे थारे? अरे बड़ा बड़ा हेलीकॉप्टर चले जा, छोटी सी स्कूटर में कई है। चल ले भैया, ले चला। हाँ, हाँ। धीरे धीरे यार। हाँ। अरे चलई तो लेगो भैया? अरे सब चलई दुआ, तम तो खाली यो बताओ कि इका गियर अग्गल लगाए कि पीछे? ए, चाबी मेरे को दे, ताला मैं खोलूंगा। ये लो, ये लो, ये लो, आप खोल लो। ये रहा ताला, ये रहा, इधर। अरे भाई साहब, आपसे नहीं खुलेगा, मुझे दे दो, मैं खोलता हूँ। अरे मैं ही खोलूंगा, एक मिनट, तू सिर्फ मकान को पकड़, ये हिल बहुत रहा है। गुरुजी, या अपणी जमीन है, अपणे इका में होल लगाणू बोरिंग, यहाँ पानी जांची दो। अपना हाथ का जहाँ भी होल लग्या है, फुल पानी। तो गुरुजी, इन्हीं में शुरू करो। तो अपनो जंतर ला। लो गुरुजी। चलो इन्हीं में। जजमान, अरे जजमान। हो। यो 100 फीट पे इतरो पानी है, देखी लो। अरे आगे और देखी लो यार, कदी एक ज्यादा इंची पानी है। देखी लो आगे, कदी ज्यादा ही जाए तो और। चलो आगे और, अरे देखो। सेनाण कर दो यार। हाँ, यहाँ सेनाण करो। अरे जजमान सुनो, यो 250 फीट पे 2 इंची पानी है, बठाई दो जल्दी भी। अरे नी नी गुरुजी, और देखी लो, मके 4 इंची गर्मी को भी चावा पानी। चलो आगे देखा। चलो। पानी तो खुटी गयो। चलो गुरुजी के चके तो लीनो फुटा। अरे कूड़। अरे आई देखा नी। कई कूड़? अरे मां चेला की बाटल में पानी खुटी गयो यार। अच्छा, तू 2 घंटा यूं ही खराब करे थारी जिंदगी में। अरे भैया पानी लो यार थोड़ो। एक मिनट में, एक मिनट। लो भाई साहब लो। अरे भैया पीना को रे, कई नहावांगा कई? भाई। हाँ। नवो फोन लावणो यार, फुटी गयो। फोन लाओ, 20,000 से कम को मत लाजे। ओ भाई, राय नी देणो कोई के। क्यों? क्यों नी देणो? अरे भैया, मने इके राय दी थी। हाँ। सासरे ब्याव फिक्स करने गयो। हाँ। तो मने इके क्यो थो कि डेढ़ी चीज मांगणो। अच्छा। तो क्यो थो मने कि घड़ी की जगह डोरो मांगजे। हाँ। उनने गाड़ी दे, तो अपणो कार मांगजे। हाँ। दुकान दे, तो मकान मांगजे। तो भैया, उकमा कई गलत राय हुई गई तमारी? इने कहा की राय नी मानी? अरे दादा, इके सासरे वाला ने छोरी दी, तो यो उकी माई के ज मांगी लायो।